اج ہے عید نا دوسرا دن، ظاہر ہے لوک اج وی قربانی کرسن، دمبے نی، بکرے نی، کٹے نی، بیلے نی اور اونٹ نی۔ اور میں وی تیاری بنائی ہوئی ہے قربانی پر جانے واسطے، اور اے قربانی ساڑے بہت ہی پیارے انکل حاجی نذیر، واعظ نذیر، شاہد نذیر اور انہاں نی فیملی طرفوں دتی جائی رہی ہے خیری بالا نے جنازہ گاہ پر۔ تے اتھے اساں کی کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا، پتہ چلنا کہ عوام علاقہ آئی گیا۔ اے تاں ہے او جانور جس نی کیتی جاسی ہے قربانی۔ ماشاءاللہ جانور بہت ہی خوبصورت ہے۔ داندا کی پیار محبت کری رہے، ہتھ شتھ پھیری رہے۔ حضور کے وسیلہ سے یا اللہ، تمام اشخاص کی طرف سے یہ عمل قربانی اپنی پاک بارگاہ اندر قبول فرما۔ رسیں کھولیا جائی رہیا، پیٹی بانے واسطے۔ تے داندا کی کھڑی رہے اگے، اس کی آکے تھوڑا سیر پر کھڑی رہے، فیر کرسن۔ فائنلی گوشت نی کٹنگ ہوئی گئی ہے، اس کی کیتا جائی رہیا مکس۔ کوشش کرے رہے تے کوئی بندہ مس نہ ہوئے۔ انشاءاللہ۔ تہاڈی تو رکھی۔ بس ٹھیک ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سوہنی خدمت ایک اور برینڈ نیو بلاگ انتا حاضر ہاں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اج عید نا دوسرا دن، دیسی پردیسی بھیناں بھراواں کی اج عید نا دوسرا دن بہت بہت مبارک ہووے۔ جنہاں کل عید کیتی سی، او اج قربانی کری رہے، اور جنہاں اج عید کرنی اے، او کل قربانی کری رہے۔ اس عیدی نے ہونے دیہاڑے ترے، بلکہ ڈھائی دیہاڑے ہونے، ترے نہیں ہونے، کیونکہ تیسرے دن جیہڑی عید ہونی نا، او 12 تکڑی ہونی اے۔ قربانی جیہڑی تساں کری سکنے او نا، او 12 تکڑی کری سکنے او۔ ساڑے پاسے اکثریت لوک دوئے دیہاڑے ہی قربانی مکائی اوڑنے۔ اج عید نا دوسرا دن، ظاہر ہے لوک اج وی قربانی کرسن، دمبے نی، بکرے نی، کٹے نی، بیلے نی اور اونٹ نی۔ اور میں وی تیاری بنائی ہوئی ہے قربانی پر جانے واسطے، اور اے قربانی ساڑے بہت ہی پیارے انکل حاجی نذیر، واعظ نذیر، شاہد نذیر اور انہاں نی فیملی طرفوں دتی جائی رہی ہے خیری بالا نے جنازہ گاہ پر۔ تے ٹور اساں اگے کیتا ہوا سیاکھ روڈا نی جانب، اور ساڑی نظر پینی ہے جنازہ گاہ نی جانب۔ تے اتھے اساں کی کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا، پتہ چلنا کہ عوام علاقہ آئی گیا اس قربانی نی دعا اچ شامل ہونے واسطے۔ اس روڈا پر عیدی والی عوام اساں کی گھٹ ہی نظر اچھنی ہے، قربانی والی عوام ساری نظر اچھنی ہے۔ خاص کری تے قصائی حضرات یا انہاں نی لیبر جیہڑی ہونی ہے او۔ اے دیکھو نا، گڈیاں نیاں گڈیاں بھریاں ہوئیاں جائی رہیاں۔ اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گرائیں نی بنی پر۔ اگر تساں کی اتھوں اپنے گرائیں نا ویو چیک کراں تاں ماشاءاللہ اتھوں اساں کی اپنا پورا گراں نظر اچھنا، ایک سرے کولوں تے دوسرے سرے تک۔ اتھوں اساں کی یوکے آلیاں نا ایک ایک بنگلہ نظر اچھسی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے۔ کافی دیہاڑیاں سوں بعد اساں نی آمد ہوئی ہے اس بنی پر۔ تے اتھے اساں چینجنگ محسوس کری رہے ہاں۔ اتھا لگا ہوا ایک بورڈ، چوہدری امین روڈ، خیری بالا۔ اے پہلے اتھا کول لگا ہونا سی، انہاں دی ہونی جی کوئی اتھا لگایا۔ دو پاسوں ماڑے خیال اچ اکے چیز ہی ہے۔ ادھر وی او چیز لکھی ہے جیہڑی اس سائیڈ لکھی ہوئی ہے، چوہدری امین روڈ۔ اے اتھوں شروع ہونی ہے تے توڑ جانی ہے نیچے تک۔ اس نی تساں ویڈیو تکی ہوسی ہے کہ اتھا دیوار وی بنی رہی ہے، اس تو بعد بنسی ہے روڈ وی۔ اسے روڈے کی آخیا جانا ہے امین روڈ۔ اے تاں ہے او جانور جس نی کیتی جاسی ہے قربانی۔ ماشاءاللہ جانور بہت ہی خوبصورت ہے، اللہ پاک انہاں نی قربانی قبول فرمائے۔ اور ویسے وی آخنے کہ قربانی خوبصورت سوں خوبصورت چیزے نی ہونی ہے۔ ماشاءاللہ جانور بہت ہی خوبصورت اور پیارا ہے، وائٹ کلر اچ اے داند ہے۔ اور سنگ اس نے بالکل کونی۔ اور کونا داند ہے جی، اور شریف داند ہے۔ ماشاءاللہ انکل داندا کی پیار محبت کری رہے، ہتھ شتھ پھیری رہے۔ اے ذبح کرسن اج۔ ماشاءاللہ جانور بہت ہی خوبصورت ہے۔ تو اساں کی انتظار ہے مولوی ہوراں کہ او اچھن تے دعا ہوئے تے اس تو بعد فیر قربانی کیتی جائے۔ اے داند ہن کھول تے جولیا نے جی۔ دعا ہوسی آ ہن۔ آئی گئے مولوی ہور تے قصائی ہور۔ مولوی ہور آئی گئے۔ اور اے قربانی دتی جاسی ہے خیری جنازہ گاہ اچ، عوام علاقہ اچھنا شروع ہوئی گئی ہے۔ سامان اچھنا شروع ہوئی گیا ہے، منڈیاں اچھنا شروع ہوئی گئیاں۔ اے اتھا رکھی تے باقی سامان آلریڈی آئی گیا سی، پانی شانی، بینڈے شینڈے اور پھوڑی شوڑی لگی گئی ہے، جس پر اے گوشت کٹی تا رکھیا جاسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ عید مبارک ہوئے۔ تساں کدوں لگی گئے او گوشت نال؟ گوشت ہونا چاہیے، جتھا مرضی ہوئے تساں پوہچی جانے۔ ہاں ہاں۔ اوپر ٹپکائیں گے۔ ہاں، ادھروں تو ویلے ہیں تو چلو ادھروں عیدی بنا۔ نا، ادھر بھی کم ٹھیک ہے، پر ہلے میں آنا۔ ادھروں عیدی بھی لبھی جاسی، نال گوشت بھی جاسی ہے۔ سالوں سال لانے ہو جنی؟ نہ، تے کافی ٹائم ہو گیا۔ ہاں۔ ہاں۔ کری کنے ہو آپ؟ پہلے ہی نے، ہاں، اتھے تھوڑا ضرورت پے تو صدیق نا۔ انشاءاللہ میں ہاں، کوئی مسئلہ نہیں۔ آمین۔ بسم اللہ، بسم اللہ، حمدا کثیرا، صلاۃ طیبہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، نجوم الہدی، صلاۃ، صلاۃ۔ یا پاک پروردگار عالم، یا غفور الرحیم اللہ، یہ عمل قربانی جو حاجی نذیر صاحب، واعظ نذیر، شاہد نذیر اور اس میں ایک حصہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی شامل ہے، حضور کے وسیلہ سے یا اللہ، تمام اشخاص کی طرف سے یہ عمل قربانی اپنی پاک بارگاہ اندر قبول فرما۔ یا اللہ، جو زندہ ہے، سب کی عمروں میں برکت عطا فرما۔ اس خاندان کے گھر کے جتنی بھی مرحومین ہیں، اپنے کرم سے سب کی بخشش فرما۔ یا پاک پروردگار عالم، اس نیک عمل کے صدقے سے تمام کی زندگیوں میں برکت عطا فرما۔ آمین۔ آنے والی آفات، بلیات، دکھ، تکلیف، پریشانیوں سے محفوظ فرما۔ آمین۔ یا اللہ، شیطان کی شر سے، دشمنوں کی دشمنی سے، بد نظروں کی نظر سے، حسد داروں کے حسد سے، شریر کے شر سے، ظالم کے ظلم سے محفوظ فرما۔ آمین۔ ہر قسم کی روحانی، جسمانی، قلبی بیماریوں سے شفا عطا فرما۔ آمین۔ اپنا فضل کرم قدم قدم پہ شامل حال فرما۔ آمین۔ یا اللہ، ہماری دعائیں، التجائیں حضور کے وسیلہ سے اس نیک عمل کو اپنی پاک بارگاہ کے اندر قبول فرما کر۔ آمین۔ یا اللہ، جن اشخاص کی طرف سے یہ قربانی دی جا رہی ہے، اللہ، سب کے حال پہ اپنا خاص فضل و کرم فرما۔ آمین۔ ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد۔ آمین۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ رسی کھولیا جائی رہیا پیٹی بانے واسطے۔ تے داندا کی کھڑی رہے اگے، اس لیے کہ تھوڑا سیر بکھری رہے، فر کرسن۔ داندا کی انہاں پیٹی بائی رہے، رسے بنھی رہے، تاکہ داند بعدی ایزیلی قابو ہوئی جا۔ کوئی مسئلہ مسائل نہ ہوئے۔ اور آنا، اور تھوڑا، اور آنا، چھکو پیٹی، او چھکو۔ داندا کی پیٹی پئی گئی ہے، چھری پھری گئی ہے، تے ہن اسی لاہی جاسی ہے کھل، پھر اس تو بعد گوشت آندا جاسی ہے پوڑیاں پر۔ تے اتھا ساری سیٹنگ آلریڈی ہوئی گئی ہے، بس ہن داندا نے پارٹ اتھا چینج ہوئی رہی ہے، تے اس تو بعد گوشتاں نی کٹنگ کیتی جاسی، پھر اگے عوام کی تقسیم کیتا جاسی ہے۔ مدینے والے دی آقا، مدینے والے دی سونا، مدینے والے دی۔ او جیڑی ہوا مدینے آوے، سکے باغ کرے او ساوے۔ آقا وسدا رہے دربار مدینے والے دی۔ ستو روزے تے اک وار مدینے والے دی آقا، مدینے والے دی سونا، مدینے والے دی۔ او سارے جگ نالوں لگدیاں چنگیاں مدینے دیاں پاک گلیاں، مدینے دیاں پاک گلیاں۔ انہاں گلیاں چ تن من واریے، کریے سجدے تے شکر گزاریے۔ جتھے لگیاں میرے نبی دیاں تلیاں، مدینے دیاں پاک گلیاں، مدینے دیاں پاک گلیاں، سارے جگ نالوں لگدیاں چنگیاں، مدینے دیاں پاک گلیاں، مدینے دیاں پاک گلیاں۔ انہاں گلیاں چ رہیا سونا پھردا، سانو ویکھنے دے چاہ بن چردا۔ ایتھے رحمتاں نے روز وی کھلیاں، مدینے دیاں پاک گلیاں۔ فائنلی گوشت نی کٹنگ ہوئی گئی ہے، اسی کیتا جائی رہیا مکس، ہڈیاں، گوشت سارا مکس ہوئی جائے، پھر اس تو بعد اس نے بنائیاں جاسن ڈھیریاں۔ سمجھ ادھر آپ۔ مکسنگ تو بعد انہاں ڈھیریاں شاپری بڑیاں جائی رہیاں۔ ساریاں ڈھیریاں کی برابر رکھیا جائی رہیا، تاکہ کسے وچ نہ زیادہ ہوئے تے نہ ہی تھوڑا ہوئے، اور اتنا پئی جا شاپرے وچ کہ کسے نی ہنڈی بنی جائے۔ عوام علاقے سے تو کوئی کافی زیادہ آئی ہے اس گوشت کی گھننے واسطے۔ کوشش کرے گا کہ کوئی بندہ مس نہ ہوئے۔ انشاءاللہ۔ تہاڈی۔ تو رکھی۔ بس ٹھیک ہے۔ اک اک، کیا نہیں ہے؟ اک اک، آرام نال، آرام نال، آرام نال۔ ساگر، ادھر دیا آپ کو، جی دیکھو بابے نے دیا ہے پیچھے پھرنا۔ اک منٹ، اک منٹ۔ ہتھ مارو، ہتھ مارو۔ ہیلو بابا، شبیل۔ ہیلو۔ اچھا پر دینا۔ فائنلی قربانی ہوئی گئی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی اچھی ہوئی ہے۔ اتھا جہڑی عوام آئی سی، انہاں کی ساریاں کی ڈھیریاں لبھیاں ہیں۔ اساں کی ادھا ڈھیری لبھی ہے، تے گوشت تساں تکی گھنو ہے کہ کتنا ہے۔ تقریباً کلو، 1.5 کلو ہی گوشت ہوسی ہے، جس وچ ایزیلی ہانڈی بنی جانی ہے۔ اور ساریاں کی ڈھیریاں اتنیاں دتیاں گئیاں، اس تو گھٹ کون دتیاں گئیاں۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی پیاری قربانی ہوئی ہے۔ اس جنازہ گاہ پر فرسٹ ٹائم اس طرح نی قربانی ہوئی ہے، تو باقی اگے بھی اس طرح نی قربانیاں ہونیاں رہسن۔ اگے بھائی رہسن کہ کل بھی اتھا قربانی ہوسی ہے تا اور شامی بھی اتھا قربانی ہوسی ہے۔ مین کہ ہن اے سسٹم سالوں سال ہی چلنا رہسی ہے۔ باقی ساری دعا ہے کہ اللہ پاک سارے انکل حاجی نذیر اور انہاں نے بیٹے واعظ نذیر اور شاہد نذیر نی اے قربانی قبول فرمائے۔ باقی ساری عوام اے قربانی نا گوشت گھنی تے چلی گئی ہے، اکی دکی اتھا عوام رہی گئی ہے۔ کہ او اتھاں نے بندے یا گرائیں نے بندے یا فیملی نے بندے ہی رہ گئے۔ او کلوزنگ وغیرہ کری رہے، سامان سمیٹی رہے۔ اس تو بعد اے بھی تیاری کرسن ہے گھراں نی طرف۔ تیاری ہوئی گئی ہے گھراں نی طرف۔ تے موسم تکی گھنو ہے کہ کتنا تپنا ہے۔ اگر اتھے چاننیاں نہ لگیاں ہونیاں سن تے قربانی بڑی اوکھی ہوئی جائے۔ روڈا پر عوام اوہ جائی رہی ہے جنہاں گھننا گوشت، جنہاں گوشت کٹھا کرنا ہے۔ ماشاءاللہ قربانی بہت ہی اچھی ہوئی ہے۔ ہن اساں جاساں گلی اپر، رکھساں ڈھیری فریج ہے وچ۔ اسی کرساں فریز۔ جدوں کھانا ہویا نا تاں اس ڈھیری کرساں باہر تاں فر اسی پکائی گھنساں۔ تاں باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہے تاں معاف کرے، تاں بہت جلد تساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوسن۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔